ГӀумар ибн ГӀябдул-ГӀязиз ил шуйс халиф уэб сай, халаси, сай дебали Аллагьизивадли урухкӀуси. Итала заманализив мискин адам уэб сай, итала итини балли гӀеб закат багьахъили, балли адамти гӀяхӀил хӀербирули буэб саб. А сай амирул муъминин сай, балли бусурмантала иш дунъяла хӀябал бутӀала ца бутӀа итала някълаб буэб саб, итгъунабси халаси халиф, пачяхӀ, ит сай декӀнабицӀибси партайчи вашули уэб сай. Хаслира ихал хабар леб буруси, хала берхӀелизи бикӀули сай, Дуббатала хала берхӀи. Итичи гъамбиубли саб сунела биштӀати кӀел рурси, гъамбиубли бикӀули саби, я дила дудеш. ХӀи сайри, икӀули сай, амирул муъмин, балли бусурмантала паччахӀ, халаси адам сайри. Нушала унруби, баллигъи унрубала рурсби ишбари, дурхъаси бари, халабари, жагати партал чегьурли, жагати партайчиб дурабухъи саби, я дила дудеш. Ну, нуша, икӀули сай, рурсби, амирул муъминин, пачала рурсби, декӀнала бицӀибси партайчир сарра нуша, икӀули сай, дурдибти партайчир. Асагу, дудеш, нушабра партал или дугьабизурхӀели итичи, итхӀели амирул муъминин се бурили, ГӀумар ибн ГӀябдул-ГӀязиз, ит викӀули ахӀен, ишбари савгъатла бари саби икӀули ахӀен ит. «Лайсал гӀид лиман лабисал жадид», икӀули сай. «Иннамал гӀид лиман хафал вагӀид». Дила рурсби, икӀули сай. Ишбари, берхӀи халабари, икӀули сай. Сагати партал челгьутас ахӀен иш Аллагьли барибси халабари. Ишбари халабари саби, икӀули сай. «Иннамал гӀид лиман хафал вагӀид». Саби Аллагьизибадли урухкӀути адамтас Аллагьли барибси халабари саби ишиш. Аллагьли дурхъабарибси бари саби. Дуббуцадде хӀярамбалли, ай дила лугъри, далликъи дуккеная, далликъи ишбари разидиирая или барибси Аллагьла, Аллагьизибадли урухкӀутас барибси, ихтилана лугътас барибси берхӀи саби, икӀули сай.